Куимӧт номера гимназияись куимӧт классісь велӧтчиссез быдӧнныся медодз осьтісӧ «Георгиевская ленточка» нима акция. Победалӧн символ ӧні свиттялӧ быд кагалӧн морос вылын. Этӧн нія мыччалӧны, кыдз ёна донтӧны прадеддэзлӧн керӧм подвиг. Скоро будет 9 Мая. Мы все надели ленточки, чтобы возместить память о ветеранах войны, которые защитили нас от фашизма. Георгиевскӧй лентаын кык рӧм. Сьӧд рӧмыс мыччалӧ тшын, а веж-гӧрдыс — би. Георгиевскӧй ленточка лоӧ Россияись отир понда уна годся героическӧй символӧн. Эта символ йылісь велӧтчиссез тӧдӧны не етша. Георгиевская ленточка появилась в 17 веке, в 1769 году. Ее так назвали, потому что в честь великомученика Георгия. На иконе он изображен как человек на коне, который протыкает змея. Победалісь локтан юбилейнӧй лунсӧ челядь ёна видзчисьӧны. Нія лӧсьӧтчисӧ ни поздравитны ветераннэзнысӧ тӧдчана лунӧн. Уськӧтам тӧд вылӧ, мый колян годӧ «Георгиевская ленточка» нима акция горӧна муніс миян карын. Волонтёррезӧн сеталӧм ленточкасянь некин эз откажитчы. Простӧй козин козьналіс отирлӧ уна положительнӧй эмоцияэз. Таво оліссезлӧн сідзжӧ лоас возможность кышӧтны морос вылӧ Победалісь символ. Основной акцент этой акции падет на 8-9 мая. 8 и 9 мая приглашаю всех жителей города к Мемориалу Победы. 8 мая у нас на Мемориале Победы состоится вахта памяти, когда мы будем вспоминать всех погибших и умерших от ран. А 9 мая состоится шествие Бессмертного полка и митинг. Все это у Мемориала Победы, а вечером у культурно-делового центра гуляние по случаю этого очень важного события. Именно в ходе этих акций предполагается бесплатная раздача георгиевских ленточек силами наших волонтеров. Ирина Батуева, Денис Дульцев, Вести, Кудымкар.